Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гудырикошконэ радъяськылӥсь конференциязы дышетӥсьёс тодон-валан удысын чаклам выльдӥськон-воштӥськонъёс сярысь вераськизы. Жуг-жагез висъяса люкан ужпум Ижкарын пичи ке но быдэсъяське ке, нош ёрос центръёсын но гуртъёсын со чылкак уг кутӥськы. Роспотребнадзор но калык контроль валче эскеризы йӧлэн но солэсь поттэм продукциен вузкарон интыосты. Соос кат тӥянъёсты шараязы. Шаерамы шыр висён вӧлмемен сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын. 7 толэзь ӵоже соин 250-лэсь ятыр адями черлазы ини. Табере радызъя. Туннэ шаерысь дышетӥсьёс нуналзэс ог-огенызы кенешонлы сӥзизы. Гудырикошконэ радъяськись сяме пыӵам конференци выль сямен ортчиз. Ужамлы йылпумъянъёс лэсьтэм интые дышетӥсьёс тодон-валан сётон удысын чаклам выльдӥськон-воштӥськонъёс сярысь кенешизы. Выль дышетскон аре шаерысь 186 сюрс нылъёс но пиос партаос сьӧры пуксёзы. Со пӧлысь нырысьсэ школае 22,5 сюрс покчиос мынозы. Тодон-валан сётон удысын 30 сюрс ӧнерчиос тыршозы. Конференциын валтӥсь юанъёс матысь аръёслы чаклам воштӥськонъёс сярысь. Герӟаськемын соос «Образование» йӧскалык проектэз улонэ пыӵатонэн. Проект 2019-тӥ, 2024-тӥ аръёслы чакламын. Со улсын дышетон удысын выль амалъёс пыӵалозы, тодон-валан сётонлэн ӟечлыкез будоз. Вуоно арын элькунэ 700 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъяськоз. Нош 2024-тӥ арозь 2,5 миллиард манет басьтомы. Умоезлы воштӥськонъёсын уло Дэбес ёросын но. Проекте пырыса ми быгатом тупатыны материально-технической база, быгатом кадръёсты дышетыны, выль кутыны, малпаськом, выпускникъёсмы востребованной луозы выль улонын, выль требованиосъя. Вуоно арын дышетон удысын шӧдскымон воштӥськонъёс луозы. Шаерын интыысь интые ветлӥсь кванториум кылдоз. Озьы робототехника удысъя тодон-валанъёссэс гурт школаысь пиналъёс но будэтыны быгатозы. Усьтӥськоз IT-творчествоя центр. Сӧсыр нылпиосты дышетӥсь 12 школа туала оборудованиен узырмоз. Моногородъёсын технопаркъёс ужаны кутскозы. У нас появятся точки роста. В 20-м году 42 точки роста. Это сельские школы, школы в малых городах, в которых будут оборудованы кабинеты технологии, ОБЖ, в которых будут зоны для коворкинга, зоны для шахмат, зоны для музыкальных занятий. И эта точка станет точкой притяжения в сети для достаточно большого такого микросоциума. Кызьы пусйиз Элькун тӧро Александр Бречалов, дышетон удысын выльдӥськонъёсы мыло-кыдогес кысконо анай-атайёсты но, дышетӥсьёсты но. Нам важно вовлечь в работу, связанную с изменениями системы образования, безусловно, родителей и, безусловно, педагогов. Потому что мы большей частью, собственно, говорим сейчас про Ижевск и наши крупные города, но мы должны понимать, что мы должны обеспечить доступность детям к дополнительному образованию, к техническому образованию, к IT-кубу во всех населённых пунктах. Елена Егорова, Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиысь ваньмыз сямен школаос выль дышетскон арлы дась, ивортэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы. Дышетсконъёсты рос-прос тупатъяны элькун коньдэтысь 1 миллиард 132 миллион манет висъямын вал. Туннэ нуналлы ваньмаз дышетсконъёсы тылпу сярысь ивор сётӥсь сӧзнэт но видеокамераос пуктэмын. Соосты рос-прос эскеризы выль дышетскон ар кутскон азьын Росгвардиын ужасьёс. Соосты сюлмаськыто, вань-а видеосӧзнэт, тревожной кнопкаос, турникет, ульчаын кенер, охранникъёслэн лицензизы. Ватсалом на, 82 процентсэ дышетон ужъюртъёсты Росгвардилэн улосвыл ёзэтъёсыз утё. Куарусёнлэн нырысетӥ нуналъёсаз ӧнерчиос школаос котырын дежурство нуозы. Нош Якшур-Бӧдья ёросысь Люк-Шудья гуртысь нылпи сад тупатъям бере ужаны кутскиз. Со сярысь мерлыко вотэс бамаз гожтӥз дышетонъя элькун министр Светлана Болотникова. Тодады вайытом, нылпи садын кезьыт, эстӥськон сӧзнэт эскерымтэ шуыса анай-атайёс Элькун тӧролы ӝожтӥськизы вал. Александр Бречалов косэмъя отын рос-прос эскеронъёс ортчытэмын. Пӧсьтолэзе гуртэ югдурен тодматскыны дышетонъя министр вуылӥз. Юрт 1957-тӥ арын пуктэмын. Со дырысен одӥг пол но рос-прос тупатъямын ӧй вал. Туэ анай-атайёс коньдонэн но, уженызы но юрттэмен куашкам выжзэ воштӥзы. Эскериське укноосты выльдонъя ужпум. Кивалтӥсь анай-атайёсын ӵош быдэстэм ужъёсты дунъяз. Светлана Болотникова верамъя, гуртын вуоно арын ясли сад пуктон сярысь малпаськоно луоз. Жуг-жагез висъяса люкан — «Экология» чектослэн валтӥсь ужпумез. Со шаермес чылкытгес, кышкыттэмлыко карон понна кылдытэмын. Удмуртилэн шоркараз батарейкаосты но ртутен лампаосты нимаз бекчеосы люкан ӧжыт ке но радъямын ке, нош ёрос центръёсын но гуртъёсын со чылкак уг кутӥськы. Нош со арбериос нырысетӥ но кыкетӥ классъем кышкытлыко шуыса лыдъясько. Роман Вагинов азьланьтоз. Здесь лично я сейчас ходил и нашёл несколько элементарных источников питания. То, о чём мы с вами говорили. Вот, пожалуйста, посмотрите, фотографии я сделал. Антон Ишкатовез жуг-жаген кылдэм югдур туж сюлмаськытэ. Таизэ эскеронзэ со ортчытӥз Воткинск полигонын. Кызьы адӟиське, огшоры жаг пӧлын трос гинэ батарейкаос но электрокужым сётӥсь мукет арбериос. Соосты утялтон понна Ижын нимысьтыз мульдаос пуктэмын. Отчы сюрем жаг музъемез но угось уз ни кырсьёмыты. Вазенгес экотумбаосты интыязы мер юртъёсын. Ар ӵоже ини шоркарын вить тонна пала пуксем батарейкаосты люкало. Исходя из эксперимента по первому кварталу, собрав 14 килограмм батареек, мы предотвратили загрязнение порядка 6 гектар площади земли. То есть это порядка девяти с половиной футбольных полей. Просим, чтобы этот пилотный проект также внедрялся органами местного самоуправления через общественные организации, через бизнес. Вераны кулэ, Ижкарын вань улӥсьёс нырысетӥ но кыкетӥ классъем жагез утялтэм понна ваньзы коньдон тыро ни. Шорлыдын одӥг квадрат метр понна 3 копейка. Тросэз со сярысь уг тодо. Соин ик коммунал возёсын кивалтӥсь компаниослэсь одно ик куроно, таӵе жагез висъясь контейнеръёс мед пуктылозы шуыса. Келяськом-а кышкыт жагез, ум келяське, вань контейнеръёс ма, ӧвӧл-а, ми котьку тырӥськом. Гуртын улӥсьёс кышкыт жагез келяло сельсоветэ, администрациязлы. И городын улӥсьёслы но, гуртын улӥсьёслы но валаны кулэ, та отходъёс туж кышкыт. Жагез висъяса бичан но сое выльысь уже кутон «Экология» йӧскалык проектлэн валтӥсь ужпумез. Россиын сое улонэ пыӵатон понна 4 триллион манет чакламын. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Иворъёс». Роспотребнадзор но «Калык контроль» валче эскеризы йӧлэн но солэсь поттэм продукци вузкарон интыосты. Тодады вайытом, нырысетӥ пӧсьтолэзьысен йӧлэз ӝажъёсы интыянъя выль куронъёс пуктэмын. Ватсэтъёстэк чылкыт вуз нимаз тыремын, ивортонэз биркаын гожтэмын луыны кулэ. Луыны кулэ. Кылъёсты вакчиятыса гожъямъёс луыны кулэ ӧвӧл. Рейд дыръя ӧнерчиос тырмымтэосты шараязы, куронъёсты тӥян учыръёс вань пичи но, бадӟым но вузкаронъёсын. Таӵе эскеронъёс Роспотребнадзор быдэс Удмуртиын нуэ. Толэзь но ӝыны ӵоже йӧлэн вузкарись 100 пала интыосты вуылӥзы. Куронъёсты чаклатэк ужасьёслы 30 сюрс манетозь штрафъёс юнматэмын. Та дырлы ог 50 протокол гожтэмын ини. «Калык контрольлэн» йӧл вузкаронэз эскеронъя рейдэз нырысетӥез. Кызьы шуиз солэн координаторез Владимир Варламов, югдурез калык но, тӧрлык но чакласа возьыны кулэ. Яр ёрослэн тӧроез Тамара Уткина ужан интыысьтыз кошкиз. Солэсь куриськон ёросысь депутатъёслэн кенешазы 19-тӥ гудырикошконэ вуиз. Соин валче 23-тӥ гудырикошконэ Яр ёрос муниципал кылдытэтысь депутатъёслэн кенешсылэн чакламтэ сессизы ортчоз. Отын куинь ужпумъёсты эскерозы: ёрос тӧролэсь ужоскетъёссэ дырызлэсь вазь дугдытон, выль тӧро интые кандидатъёсты быръёнъя вожвылъяськонэз ялон, конкурсъя командалэсь ёзчиоссэ юнматон. Ватсалом на, Тамара Уткина Яр ёросэн 2014-тӥ арысен кивалтӥз. Кык автомашинаос юбоос борды мырӟиськизы Ижкарын. Туннэ 6 часын ӵукна Горький ульчаын ВАЗлэн водителез полициын ужасьёслэсь дугдытыны куронзэс ӧз быдэсты. ГИБДДлэн экипажъёсыз со сьӧры уиськыны кутскизы. Соослэсь пегӟонъяз автомашина полицилы но мукет автомашинаослы кышкытлыко югдур кылдытъяз. Озьы нырысь ик полицилэн машинаез борды шуккиськыса трамвай сюрес вылэ бекмыляз, собере юбо борды шуккиськиз на. Полици автомобиль но юбо борды шуккиськиз. Йыртэмась 21 аресъем воргорон наркотиклэсь усыкмемын вылэм. Солэн машинаысьтыз суретсэ шедьтӥзы. Кӧня ке пол ини наркотикен герӟаськемез понна суд улэ кыскамын. Полици автомобильлэн водителез вӧсь луыса эмъяськонние вуттэмын. Шаерамы шыр висён вӧлмемен сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын. Сизьым толэзь ӵоже ини 250-лэсь ятыр адями черлаз. Шыр висён секытэн ортче, луыло кулон учыръёс но. Вакцина туннэ нуналлы кылдытэмын ӧвӧл на. Соин ик адямиос асьсэос бадӟым саклык висъяны кулэ черлэсь утиськонлы, ало ӧнерчиос. Уката но бусыосын, кеносъёсын тузон пӧлын ужаку, киосты ӵемгес миськоно, ымпушкез гылъяно, ымнырез маскаен ватоно, тамак кыскемлэсь возиськоно. Алнаш ёросын ӝыны ар ӵоже 13 висён учыр пусъемын, ваньмыз черламъёс — быдэ вуэм адямиос. Куинез секытгес ик висизы милям туэ тани та ӝыны ар куспын. Кыксэ келяляно луиз республиканский тани инфекционный больницае Ижевске. Одӥгзэ секытсэ татын ик поттӥмы. Но туж кема кыльлё ай больничный листокен. Куке пыро тани, шуом, соос давленизы усемын луэ, асьсэос туж кӧсэктэмын, ӟигарзы ӧвӧл, куасьмемын шуод ни, соос обезвоженноесь пыро милям ӵемысь ик. Туннэ Пичи Пургаын сӥё-дано усьтӥськиз пиналъёслэн лаптаен шудонъя Росси первенствозы. Удмуртие пиослэн вить но нылъёслэн сизьым командаоссы вуэмын. Ӵошатсконъёс 24-тӥ гудырикошконозь мынозы. Туннэ Удмуртиысь нылъёслэн командазы Челябинскысь командаен шудӥз, пиос Башкортостанысь лаптаен шудӥсьёсын пумиськизы. 57:18 лыдын куноосты вормизы. Нылъёслэн лыдзы 48:48. Командае 15 аресысен 17 аресозь пиналъёс пыро, соос пӧртэм ёросъёсысь люкамын. Кылем арын та первенство Удмуртиын ик ортчиз, нылъёсмы но пиосмы соку куинетӥ интые кылизы. Туэ ужпум вормыны. Туннэ понна ваньмыз, учке милемыз ӵуказе та дыре ик, ӟеч луэ.